ยังสวัตราศีลฝูงใดฝูงอื่นอันเป๋นไปมากกว่านี้ เป๋นต้นว่าจ้างเล่น จ้างเขียน และจ้างแต้ม ก็เรียนเอาก๋านจ้างอันนั้นอันนี้แล ส่วนอันว่าคนตังหลายฝูงนั้นมีเสนาจ้าง ก็เป๋นอันไปสู่ราชกุล สำแดงยังสวัตราศีลสิปปะกูแล้ ว ได้ราชสัมปัตติอันมากแก่ราชกุลแล้ว จะเลี้ยงจีวิตอันเป๋นภาระแห่งสวัตราศีลอันเป๋นภาระปัจจุบันหันต่อหน้า อันคนตังหลายฝูงนั้น สุเขนติ แม้ว่าสุขิตัง ก๋านลอนติ กะตำยังสุขแก่ต๋น ปิเณ ติ มากว่าปิเณตัฏฐา ปะระหุเปตัง ก๋านลอนติ กะตำยังอิ่มเต็มอันประกอบด้วยธรรมกะภาระแก่ต๋น โดยสวัตราศีลอันนั้น อันว่าคนตังหลายฝูงนั้นยังป้อแม่ หื้อกะตำอันเป๋นสุขโดยสวัตราศีลอันนั้ น หื้อกะตำยังอันอิ่มเต็มประกอบไปโดยภาระโดยสวัตราศีลสิปปะกุลอันนั้น อันว่าคนตังหลายฝูงนั้นก็ได้ตั้งไว้ยังตานแก่เจ้าสมณพราหมณ์ตังหลาย ตานอันนั้นแล อุทาติกัง เป๋นหนตางไป บน และเตวโลก เตหะภาวะแห่งตางอันนั้น หื้อบังเกิดภาระไปบนแล ตานอาวุโสภาคา อันว่าควรนา หื้อบังเกิดปายุคะและวิปากะ คือตัสสะธรรม 10 ประก๋าน เป๋นต้นว่า รูปะ สัตตะ คันธะ รสสะ โผฏฐ ัพพะ และอายุ วรรณะ สุขะ ยัสสะ อธิปไตยะธรรม 10 ประก๋าน ฝูงนี้แล ในเตวโลก สักกานุโข ภันเต ลาวะเมวะติ เทวะธัมเม สันติ สันติติกัง สมะยะพะลัง วัตถุเป ตุนติ ภันเต ข้าแก่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า นุโข มากว่า ปุสสามิ ข้าก็ถาม อันว่าคนตังหลายฝูงใด มาใค่เลี้ยงจีวิตโดยประก๋านสันใด อันว่าคนตังหลายนั้นก็เลี้ยงจีวิตโดยสวัตราศีลอันนั้นโดยประก๋านดังอั้นแล อันว่าคนตังหลายฝูงนั้น พระพุทธเจ้าอาจเปิงตั้งไว้ยังสมัตถภาระ หื้อบังเกิดยังภาระโดยต๋นอันเป๋นสันทิฏฐิกะภาระ อันเป๋นปัจจุบันหันต่อหน้า ในอัตตภาวะอันนี้จะบ่ ขอพระพุทธ เจ้าจงเตสนาแก่ข้าเตอะว่าอั้นแล อัฏฐะ ในกาละเมื่อพญาอาสาตสัตถุหากถามปัญหาเซิ่งพระพุทธเจ้าสันนี้ดังนี้ ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้าอันจักแก้ปัญหาคะเนงใจ๋ว่าอามาตย์พญาตังหลา ย อันเป๋นนาสาวะกะทิฏฐิตังหกมาในตี้นี้มากนัก อันว่าอามาตย์ตังหลายฝูงนั้นเขาก็จักสำแดงยังเดือนแรม และเดือนออก และจักกล่าวติในกำอันกูกล่าวว่าเดือนแฮมเต้านี้ เดือนออกเต้านี้ พญาเจ้าเฮามาใน ตี้นี้โดยอุตสาหะมากนัก ตั้งแต่แรกแต่นั้นกั๋นมา แห่งพญาเจ้าเฮา อันว่าสมณะโคตมะก็กระตำสมณะโกลาหล และกล่าวอันผิดนา สลมตังหลายว่าอันจะแลกั๋น เขาตังหลายบ่ฟังธรรมโดยคบจะแล โดยมีแต๊ในเมื่อพญากล่าวดังอั้น เขาก็บ่ติเตียนยังกำอันพญากล่าวได้จะแล อามาตย์ตังหลายก็จักกระตำตามพญาแต๊สิ่งเดียวจะแล อันว่าโลกอันนี้ก็เตียนย่อมกระตำตามผู้เป๋นใหญ่และควรพระต ถาคตะกระตำหื้อเป๋นนัก อันนั้นแก่พญาก่อนเตอะว่าอั้นกั๋น พระพุทธเจ้าคะเนงใจ๋สันนี้แล้ว จักกระตำยังก๋านอันนักแก่พญา จึงกล่าวว่า อภิจานาสิตุง มหาราชา อิมังปัณหัง ปะ เย สมณะพราหมะเณ ปุสสิตวา ดังนี้ ดูกรา มหาราชา อันว่ามหาราชฮู้ยังปัญหาอันนี้แล้วยังถามเซิ่งเจ้าสมณะพราหมณ์ฝูงอื่นบ่จา พญากล่าวว่า อะภิชานะมหัง ภันเต อิมังปัณหัง อัญเย สมณะพราหมะเณ ปริตตา ข้าแต่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ส่วนข้าฮู้ยังปัญหาอันนี้แล ก็ยังถามเซิ่งสมณะพราหมณ์ตังหลายฝูงอื่นแล พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า ยะถากะ ถัง ปะนะเต มหาราชา ยะปาลิงสุ ปาดูกรา มหาราชา อันว่าพราหมณะตังหลายฝูงนั้นยังกล่าวแก้ปัญหาประก๋านสันใด ภิวาทได้เป๋นนัก คือว่าบ่ยากบ่ลืมเสีย มหาราชาจุ่งจักกล่าวดูเตอ นะโข เม ภันเต กาลุ ยัตถัสสะ ภะคะวา นิสินโน ภะคะวันตา อุปาลูปา ดังนี้ ข้าแก่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า อันว่าเป๋นหนักบ่กล่าวบ่ได้ ลืมเสียบ่มีแก่ข้า อันว่ากล่าวแก้ปัญหาแห่งส มณะพราหมณ์ตังหลายฝูงใด และมีในตี้ใดดังอั้น อันว่ากำกล่าวแก้ปัญหาในตี้นั้น ยังปรากฏอันมาแก่ต๋าแก่ใจ๋ข้าแล เป๋นดั่งพระพุทธเจ้าต๋นมีรูปอันงาม นั่งอยู่ในปรากฏต่อหน้าข้านี้แล ใน กาละนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า มหาราชา ดูกรามหาราช จุ่งกล่าวเตอ ในกาละนั้นพญาอชาตสัตตุต๋นยังต๋นเข้าไปถามปัญหานั้นเซิ่งทิฏฐิตังหกต๋นลำดับแก่พระพุทธเจ้า จึงกล่าวว่า ละกามาติ ม หัง ภันเต สะมายัง เยนะ ปูราณะกัสสะโป เตนุปะสังกามิ ดังนี้เป๋นต้น ข้าแด่พระพุทธเจ้า อันว่าปูราณะกัสสปะอยู่ในตี้ใด เข้าไปในตี้นั้นอันแล กันเข้าไปแล้ว ข้าก็ยังกั๋นยังคาถาอันควรจมจื้นยินดีระลึกเถิงเมื่อไป ลุนกำโดยปูราณะกัสสปะ แล้วก็นั่งอยู่ในตี้ควรแห่งต๋น แล้วก็กล่าวยังกำอันถามปัญหาดังนี้แล ยะตานุโข อิมานิ กัสสปะ ปุถุ สัปปายะตนานิ สยาทิตัง หัตถาโล หะรัสสะโลหะรัตถิกาธา กุณฑะหาเจโกจารานา ปิณฑิตาสิกา อุกาจาระจา บุตตาจา ปักขันติโน มหานากาจา มะโย นิโรธา สัมพุตตายะ ราชิกา กัมปาตา นาหะ อัมบิกา สุตามา ละกาทา รัญจะกาลา เปสะกาลา จานะกาลา หะ กุมภานะกาลา นิกาลา มุนีกายะ ติวา ปานัญจานิ ปิวากตาติ ปุถุ สิปายะตานานิ เต ติ เทวะ ธัมเม สะถิติกัง สามัญญะ พาลัง อุปาจิวันติ เตนะ ทะตัง อุเขติ ปิเนติ มาตาติ ปาโล สุเขติ ปิเนติ อาบุตตะลัง สุเขติ ปิเน ติ ปิตามัสเส สุขันติ ยะมานะ พรามะเณสุ อุตากินัง ทักขินัง ปัฏฐาเปติ โสวะกิกาสาคา วิปากัสสังกา สังวะกะตัง สุกานุโข โภคัสสะ ปะวะระเมวะติ เทวะ ธัมเม สันติทิกัง สามัญญะ พาลัง สะเปตุง ดังนี้ อัตถะแห่งบาลีตังมวลเปิงฮู้โดยอัตถะในจักกล่าวแล้วนั้นเตอ ในตี้นี้เฮาเต้าจักกล่าวอธิบายสิ่งเดียวเปิงฮู้ดังนี้เตอ โภ กัสสปะ ดูกรา กัสสปะ เราถาม และคนตังหลายฝูงใดอันจักเรียนยังสวาตราศิลป์เลี้ยงจีวิตดังอั้น ปรารภเซิ่งสวาตราศิลป์ฝูงอันนั้นมากนักเลี้ยงจีวิตแล คนตังหลายฝูงนั้นฝูงใดจัก คือว่าคนตังหลายฝูงนั้นเป๋นเสนาจ๊างก็เรียนสวาต ราศิลป์สิปปะกุณ อันขึ้นขี่จ๊าง ห้างจ๊างตังมวลนา คนฝูงอันเป๋นเสนาม้าตังหลายก็เรียนสวาตราศิลป์ม้า คนฝูงตังหลายฝูงอันเป๋นเสนารถก็เรียนเอาสวาตราศิลป์สิปปะกุณ อันขี่รถตังมวล คนตังหลายฝูงขี่จ๊างยิงธ นู คนฝูงใดจัก ยัตถาสะ คือว่าจ้อและอันเต็มสวาตราศิลป์อันไปรบศึกแป๊ ไปก่อนหน้า และหมู่ศึกก็เรียนเอาสวาตราศิลป์อันถือจ้อนั้น คนฝูงใดจักตั้งทัพและรีบปล้นศึกก็เรียนเอา คนฝูงใด จักแล่นเข้าไปสู่หมู่ศึก และเต้นเข้าไปตัดเอาหัวข้าศึกได้แล้วเต้นออกมาหนีมาก็เรียนเอา อันว่าราชบุตรตังหลายฝูงใด อันเต้นเข้าว่าแอ่วดูยังหมู่เสนาข้าศึกก็เรียนเอาสวาตราศิลป์อันนั้นตังมวล อันว่าโย ธาตังหลายฝูงใดอันเขาแห่งต๋นหากอาณัติหื้อไปเอาหัวข้าศึกผู้นั้นมาหื้อแก่เจ้าต๋นดังอั้น โยธาตังหลายฝูงนั้นก็เรียนเอาสวาตราศิลป์อันนั้นตังมวล อันว่าโยธานาอันเป๋นจ๊างสารตั๋วใหญ่ และโย ธาฝูงนั้นก็เรียนเอาสวาตราศิลป์อันควรแก่แก้วนาแห่งต๋น โยธานุ่งข่ายหนังแล้วถือดาบกำลา โยธาตังหลายฝูงนั้นก็เรียนเอายังสวาตราศิลป์อันถือดาบกำลา หื้อลูกข้าญิงผู้ไปเป๋นตี้รักเจ้า อันเจ้าหากใค่หื้อเรียนยังสวาตราศิลป์ดังอั อันว่าลูกข้าญิงฝูงนั้นก็เรียนเอายังสวาตราศิลป์อันนั้นตังมวล อันว่าคนฝูงใดมักใค่จ้างเข้าหมู่ อันว่าคนตังหลายฝูงนั้นก็เรียนเอาก๋านเป๋นจ้างเข้าหมู่ และคนตังหลายฝูงใดมักใค่เป๋นจ้างตัดผมจ้างสีก็เรียนเอายังก๋านอันนั้น อันว่าคนตังหลายฝูงใด มักใค่เป๋นป้อครัวก็เรียนเอา อันว่าคนตังหลายฝูงใดมักเป๋นจ้างงาของและดอกไม้ก็เรียนเอา อันว่าคนตังหลายฝูงใดมักใค่เป๋นจ้างซักผ้าและหูก จ้างสาน จ้างหม้อก็เรียนเอา อันว่าคนตังหลายฝูงใดมักใค่จ้างบวกลบคูณหาร และอ่านนับข้อตี๋นข้อมือก็เรียนเอา อันว่าคนตังหลายฝูงใด มักใค่เรียนเอาสวาตราศิลป์ฝูงอันเป๋นไปอันมากกว่านี้ เป๋นต้นจ้างเล่นและจ้างเขียนจ้างแต้มก็เรียนเอา และก๋านจ้างอันนั้นแล อันว่าคนตังหลายฝูงอันนั้นนา ตี้ได้สำแดงยังสวาตราศิลป์แห่งต๋น และได้ยังเข้าของมากนักเลี้ยงจีวิตอันเป๋นผละแห่งสวาต ราศิลป์อันเป๋นปัจจุบันหันต๋นนา อันว่าคนตังหลายฝูงนั้นกระตำยังอันเป๋นสุขแก่ต๋น กระตำยังอิ่มเต็มอันประกอบโดยถามะพละแก่ต๋นโดยสวาตราศิลป์ อันคนตังหลายฝูงนั้นยังป้อและแม่กระตำยังอิ่มเต็มอันประกอบโดยถามะพละแก่มิตรส หายอามาตย์ก็หื้อกระตำยังอันเป๋นสุข กระตำอันอิ่มเต็มประกอบไปโดยถามะพละ แก่มิตรสหายต๋นโดยสวาตราศิลป์อันนั้น อันว่าคนตังหลายฝูงนั้นก็ได้ตั้งไว้ยังตานนาแก่เจ้าสมณพราหมณ์ตังหลายแล ตานอันนั้นเป๋นไปบนเตวโลก เหตุว่าภาวะแห่งตานอันหื้อบังเกิดยังผละวิบากไปบน ตานอันนั้นควรบังเกิดยังสุข คือว่าตัสสะธรรม 10 ประก๋าน เป๋นต้นว่า รูปะ สัททะ คันธะ รัสสะ โผฏฐัพพะ อายุ วรรณะ สุขะ ยัสสะ อธิปไต ยะ ธรรม 10 ประก๋านฝูงนี้ ในเตวโลกแล ลาวะเมวะ ทิฏเฐวะ ธัมมา สามัญญะผะลัง ปะทะเปตุง โภ กัสสะปะ ดูกะลากัสสะปะ นุโขมังวาปุสสามิ เฮาก็ถามแล อันว่าคนฝูงใด มักใค่เลี้ยงจีวิตโดยประก๋านสันใด อันว่าคนฝูงนั้นก็เลี้ยงโดยจีวิตแห่งสวาตราศิลป์อันนั้นโดยประก๋านดังอั้นแล อันว่าคนตังหลายฝูงนั้น เจ้ากัสสะปะบังอาจเปื้อจักตั้งไว้ยังสามัญญผละ ผลหื้อบังเกิดผละยังผละโดยต๋ น อันเป๋นสันทิฏฐิกะโดยต๋น อันเป๋นปัจจุบันหันต่อหน้าในอัตตภาวะอันนี้ได้บ่จ๊ะ ขอพระกัสสะปะเตสนาแก่ข้าแด่เต๊อะว่าอั้นแล ตินั้น ปุเรเน กัสสะปะ อันจักแก้ปัญหาดังนั้นก็กล่าวยังกำอันนี้ว่า กะโร โต ขามหาราชา กะระโต สันติโต เตตาและยา สันยะโต โยจะยะโต กิเมโต โกอาเกลา สะมะทะมะโต สะปะยะกะลัง กะทินัง กะโรโต ปะระติฏฐิกะโต ปะระตะรัง คัสสะโต ปุสสะภะระนะ กะโรโต กะเรสาติปาปัง ดังนี้ ดูกะละมหาราชา อันว่าบาปก็หาบ่ได้แก่ปุคคละผู้กระตำโดยต๋น แก่ปุคคละผู้ขับจ๋ำหื้อต้านผู้อื่นกระตำ ปุคค ละผู้ตัดสินตี๋นมืออันต้านโดย แก่ปุคคละผู้ขับจ๋ำยังต้านผู้อื่นหื้อตัดสินตี๋นมือแห่งต้านแล อันว่าบาปก็หาบ่ได้แก่ปุคคละ หาผู้ไปบ่ได้แก่ปุคคละผู้ไปเจาะเผา แก่ปุคคละผู้ขับจ๋ำยังผู้อื่นหื้อเจาะเผา ยังต้าน อันหาบาปบ่ได้ หาแก่ปุคคละผู้อันต้านโศกตุ๊กข์ แก่ปุคคละผู้ขับจ๋ำยังต้านผู้อื่นหื้อกระตำหื้อต้านโศกตุ๊กข์ หาบาปบ่ได้ แก่ปุคคละผู้หื้อต้านลำบาก แก่ปุคคละผู้ขับจ๋ำหื้อไป กระตำหื้อต้านได้ลำบาก อันว่าบาปก็หาบ่ได้ แก่ปุคคละผู้กระตำหื้อต้านได้หวั่นไหว ก็มีวันนั้นแล สามัญญผลสูตรผูกถ้วน 2 ก็บังคมสมเร็จเสด็จ